سب توں پہلے عبدالرزاق زاہد صاحب کوں انہیں دی سوکھڑی، خدا دی وستی، ٻہوں پیارا تے سوہݨا ناں ہے، اوندیاں ڈھیر ساریاں مبارکاں۔ جو سک دی سولی تے پل آرام کرݨا پئے۔ ہائے ہائے، واہ واہ۔ سک دی سولی تے پل آرام کرݨا پئے۔ واہ۔ ہنج کوں پلکیں تے جھل آرام کرݨا پئے۔ واہ۔ خیال آ ڳئے ساکوں وی تاج پوشی دا، ہائے ہائے۔ نال مٹی دے رل آرام کرݨا۔ بہت اچھے، واہ واہ۔ بس جو نبھی سݨیاں جیکر دھائیں اساں گنگدام لوکیں دیاں۔ واہ واہ، بہت اچھے۔ نبھی سݨیاں جیکر دھائیں اساں گنگدام لوکیں دیاں، نہ پڑھ کتبے، نہ لبھ قبراں اساں گمنام لوکیں دیاں۔ بہت اچھے۔ شعر چ مچھے جو متاں زہرہ جبیں تاریں ستاریں دی لڑی سمجھیں۔ واہ واہ۔ متاں زہرہ جبیں تاریں ستاریں دی لڑی سمجھیں، تیݙے پیریں تے ترٹ پیاں ہن ہنجوں ناکام لوکیں دیاں۔ واہ، واہ، بہت اچھے۔ جو مونجھ مئے دا خمار کائنا ہئی، کوئی وی راہ تے دیوار کائنا ہئی۔ واہ، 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 واہ۔ ہاں جی سائیں۔ واہ۔ مونجھ مئے دا خمار کائنا ہئی، کوئی وی راہ تے دیوار کائنا ہئی۔ جتھ اساں ونڄ دھمال پاتی ہے، تیݙا در ہا مزار کائنا ہئی۔ واہ واہ، بہت اچھے، بہت اچھے۔ واہ واہ، واہ واہ، واہ واہ۔ شکریہ۔ واہ واہ۔ مونجھ مئے دا خمار کائنا ہئی، کوئی وی راہ تے دیوار کائنا ہئی۔ جتھ اساں ونڄ دھمال پاتی ہے، تیݙا در ہا مزار کائنا ہئی۔ جو غزل دے کجھ شعر سائیں، تہاݙی بارگاہ اچ حضور کوں شعر۔ حیاتی کوں وی کیا سزا ݙیوݨی ہئی، حیاتی کوں وی کیا سزا ݙیوݨی ہئی، اساں چپ چپاتی ہنڈھا ݙیوݨی ہئی۔ حیاتی کوں وی کیا سزا ݙیوݨی ہئی، اساں چپ چپاتی ہنڈھا ݙیوݨی ہئی۔ میݙی دل تاں ایویں ہئی ڳالی ازل دی، تیݙے کم دی نہ ہئی ولا ݙیوݨی ہئی۔ میݙی دل تاں ایویں ہئی ڳالی ازل دی، تیݙے کم دی نہ ہئی ولا ݙیوݨی ہئی۔ زاہد صاحب، بزرگیں دی بارگاہ وچ، کوئی جھات خیرات ݙیویں نہ ݙیویں۔ کوئی جھات خیرات ݙیویں نہ ݙیویں، فقیریں تاں در تے صدا ݙیوݨی ہئی۔ ساکوں کیا خبر ہئی وچھوڑے وی اوسن، ساکوں کیا خبر ہئی وچھوڑے وی اوسن۔ اساں رو رو چنی پسا ݙیوݨی ہئی۔ اݙوں سک سفر وچ گرم ریت تھل دی، ایݙوں چݨگ چولے کوں لا ݙیوݨی ہئی۔ کوئی مختیار مونس دا پچھدا ودا ہا، اجڑ ڳئے دی حالت ݙسا ݙیوݨی ہئی۔ کوئی مختیار مونس دا پچھدا ودا ہا، اجڑ ڳئے دی حالت ݙسا ݙیوݨی ہئی۔ ہݨ تاں خواب وچ وی ݙردے تے مردے ودوں۔ ہݨ تاں خواب وچ وی ݙردے تے مردے ودوں۔ کیجھے جیوݨ توں مونس گزردے ودوں۔ ہݨ تاں خواب وچ وی ݙردے تے مردے ودوں۔ کیجھے جیوݨ توں مونس گزردے ودوں۔ رنگ پیلے وی تھئے، چٹے تیلے وی تھئے۔ شعر ݙیکھو۔ رنگ پیلے وی تھئے، چٹے تیلے وی تھئے۔ کینجھا ݙکھ ہے اڄاں تئیں وسردے ودوں۔ چندر دے نال رل رل کے ڈھل ویندے ہیں۔ چندر دے نال رل رل کے ڈھل ویندے ہیں۔ ہر نویں سجھ دے رلے ابھردے ودوں۔ نت ادھورے ہیں یاریں دی بھر تول وچ، اپݨے رلے تاں پورے اتردے ودوں۔ کوئی ٻانہہ ٻیل نئیں تھیا گھمر گھیر وچ، ایویں ٻانجھیں تے مختیار تردے ودوں۔ ہݨ تاں خواب اچ وی ݙردے تے مردے ودوں۔ کیجھے جیوݨ توں مونس گزردے ودوں۔ ساݙا ہک سلسلہ ہوندے ہر مہینے طرحی مصرعے دا۔ تقریباً ایویں دوست کوں ریکویسٹ کریندے رہ ویندے ہیں۔ کوئی ادب دی ہک نویں آبیاری واسطے کجھ نوجوان ساݙے پڑھے لکھے تاں ہن، تے کجھ شاعری وچ وی او قدم رکھی ودن، لیکن او جیویں ہک رموز ہوندے نا سئیں، او کائنی۔ ایں وجہ واسطے ہک طرحی مصرعے دا سلسلہ چلائے سے۔ چلو بھئی، بزرگ شاعر لکھسن، نوجوان لکھسن، کہیں دا وی مطالعہ تھیسی، ولا وی جتنا شاعر بھرا سارے موجود بیٹھن تھئے۔ تے اے شفقت کریسن تاں میں ایویں ݙو ترائے شعر ہک طرحی مصرعے دے لکھے تے عرض ہوئے نا، جو محبت دی عقیدت دے سروں کوئی حال نئیں رہ ڳئے۔ محبت دی عقیدت دے سروں کوئی حال نئیں رہ ڳئے، وفا دی ریت کیا ٹرسی، کوئی وعدے پال نئیں رہ ڳئے۔ جو وݙے پندھ ہار کے میکوں ملین کجھ پل زیارت دے، ہوا دے وانگ گزرے ڳئے، کوئی سالہا سال نئیں رہ ڳئے۔ جو آخری شعر، سدا خوشحال تھیوݨ دے اکثر خواب ݙیہدا ہم، سدا خوشحال تھیوݨ دے میں اکثر خواب ݙیہدا ہم، ولا خوابیں تے خیالیں دے میکوں کوئی خیال نئیں رہ ڳئے۔ وفا دی ریت کیا ٹرسی، کوئی وعدے پال نئیں رہ ڳئے۔